Bo citation khe chini ata SK bung keha chini Kaubru grammar soi ou. An Analytical Study on Bru Grammar. Mane chini Bru ni tui ye keha grammar soimo, abo ni tui ye bung no uaingsouh ye keha man rimo ni kau se ha, MBKO ni ong ye. MBKO je tini je bo khojagri khemo. President tong, vice tong ro, vice president tong. Akhe no chini soidai, ata SK no yaphaih jam se abo. Keha citation. Joto no khlumbai ri ha, sarai kaham. Bo grammar no tui ye, khe literature, Kaubru ni literature no tui ye, thani the thansa sanai, mami bangma program yakgu tongphi nai ba. Chini Bru ni kau bai khe ye literature kroi ongsa mai phaimo. Bible translation khemo ni deing yo se chini Kaubru ni literature le yarung kai yag ou. Khe abo no joto ni panda wo brekhe ye literature kai yag, abo no sisroh nang panda nangmo khe Bru ni grammar keha nang ou. Brekhe kauthai kha yag, brekhe abo no kau, brekhe kau hi yo, buktui khe gothe ya, buktui khe gothemo abo no pa naichom ye, kauthai kha ye, phnuhnai nang ba ye ma soi ha. Hing khe boro wo chini Kaubru bangma kauthai kaham kaham rao, houhgra kaham kaham rao ni thing yo tongmo, abo kma rungpai thanng ha. Houhgra rao thoimo ni loge se chini kauthai kaham kaham pho kma thanng ha. Abo, abo kma ya khe ari man panda le chini literature se. Abo literature no bari khe ye importance ma ri ou. Abo, abo ni bai se ang bkha wo tongmai ya khe ye samung ha ma soi ou. Bo soimo le krung thaoh hing ma soi kau ya, akhe sithaoh mi hing ma soi ya. Bo nai ye joto ni bkha no ksa ma hing ma soi kau se, kromo gbangma tongnai, gothe ma gbangma tongnai. Are pho naithaima keha, akhe sithaima keha, choungthaima keha khe nrao panda wo ma soi se, joto no bo bai se ang nrao no Kaubru ni literature nangmo no, chung joto silai srana hing ye makchai ou. Asuh no kautma le.